Hain daw si Pade? Nailing ko duman sa kabasan niya, barados na so mga paroy niya. O, urago na ito. Pade! Ay, Pade! Mainit, Pade. Mainit talaga, Pade. So bago, Pade, nag-ano ko, hali ako duman sa kabasan mo, ito, magayunon so paroy mo. Yan, urago na talaga si Nunoy, Pade, maglakaw. Nagkatari-tari pa sana ito kan nakaagi. Yan, urago na minalakaw si Nunoy ko. Mga duwang bulan ka ito, Pade, pwede na itong anihon. Ano, muya na nganing sundan ni misis? Ay, naku, bayaon na. Ta, sus, naku, ang pagtios na panahon na ini, o. Sige mong aki. Pisil baga, family planning. Bata Pade, mo, matim, pig-iling ko ito, matimgason ito. Mauragon ka ito, Pade, ang banhi. Matimgason, pig-iling ko ka ito. Iyan ngani pigsabi ko ki agom. Nyako, sayang. Ipiprinda ki 100,000 so daga duman na maduwang ektarya. Sayang, Pade. 100,000 lang. Igwa man sana kuta ako diyan na saray-saray. Habo si agom. Pade, ma, pag-ani niyan, Pade, anuhon mo ako, kuhaon mo ako, Pade, mag-ani. Nyan. Pag nakua ko, Pade, so luka duman sa itaas, sa may parting Namantao, mga 10 itong sakong saped, mainuman kita diyan na banggi. Bayad ito ki Amot. Kapagal! O, saro pa yan, Pade. Makaproblema ako talaga ang pirang sira ngunyan. Dai man makapaglar, ano, so ano, mga taksay. May naglilibot man, pirmi na sanang ano, tilapia, buda awol-awol. Makasawaon naman. Dapat kuha man lamang na ibang sira. Sus, talaga, kadipisil kang buhay. Anong banhi ito, Pade? Darakulaon itong paroy na ito, haralangkawon pati. Arin, Pade, na nagpaparaot sa imo? Isus, sabuang, Pade, an arog ka na tawo. Dai mo pagpasensyahan, Pade. Kumpruntahon mo tolos an mga tawong nagpapararaot sa imo. Dai ka pwede magparapaapi ngunyan. Isus! Di, kauron ini, o. Naghahapot na kung anong banhi. Maski ano-ano pagtitiwa-tiwa. Talaga, Pade. So mangga ko duman, buda igot, nagsarabay-sabay sila pagburak. Pag nagbunga ka ito, Pade, jackpot naman ako ngunyan. Ta, ibabiyahe ko to dyan sa Bacacay, tinda ko to, may talipapa ako dyan. Sus ko, doy. Diyan sana ka, delinsya na naman. Dai sana pagarabaton dyan kan mga ano, ta, ano mo kaya, pag mabunga na, dai ko namalisyahan, nabawasan na palan, ta kinaruwaan na. Maray pa, Pade, makua kita duman sa lati mo ki kamuting kahoy. Sige sana ang iristoryahan niyan, harayuon man sana ang simbag mo. Sus, ang kaluya ngunyan, Pade. Mala, dakulon ang kawarang kitrabaho. Ha? Kasi kaya an arabsent. Ang sabi ko, pag kamo may trabaho, di kamo magparaarabsent, ta ang mga amo, madali mabalde. Haralion kamo dyan. Yan, magamit ka sa rabi ko. Hain ka, Pade? Hain ka, Pade? Ta ako, Pade, ibaldi naman, Pade, ka mga simbagon mong an. No, harayuon lamang, dai lamang nakatama ang simbag. Ay, mataya ada si Pade sa lotto. Sana lang, manggana. Maagad lang ki barato.